Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko na·simangna, da·alni tarik de 31, 3 months, 2025. De, da·ode, sonibalo na·simangna first-o de 61 kal·a, second-o de 51 kal·amo. Da·ode na·simangna ian sonibar salode first-o de na·simangna hit number man·achimo. Second-o de na·simangna anga jibongbo, second-o de na·simangna success ong·e man·ja, first-o de na·simangna success ong·e man·amo. First-o de na·simangna hit number 61-ko on·a gnang. Jibongbo na·simangna anga da·alo house ending-rangko on·atgen, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, face to face-o ba anga na·simangna second-ko on·atenga, na·simang je mandean face to face-chi re·ange nina sika na·simang man·genmo. Ian sonibar salode soldi gusun namjengemo. Jibongbo. First-o de na·simangna face to face-o namen 61-ko anga na·simangna direct number-o on·ska. Face to face-chiba namen na·simangna namen success ong·amo. Jibongbo na·simangna da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni house de Da·alni house de na·simangna anga 8-ko man·amo. 8-ko man·a, 8-ni value-ara 3. Da·ode na·simang ending-ko ra·na sikode. Ending de anga na·simangna 2-ko man·a, 0-ko man·amo. Ripengrang, na·simang je mandean da·alo na·simang house ra·na sikengachim, 8 ming 3-ko ra·na gita man·gen. Je mandean ending ra·na sika, 2 ming 0-ko ra·na gita man·gen. Da·ode na·simang ia house ending-oniko tarie kal·na gita mingchigni guti ong·katgen, na·simang ianiko tarie kal·na gita man·aigen. Skanggipa na·simang ianiko 83 38 dake kal·bo. 20 02, 32 23, 08 80, 28 82, 03 30 dake kal·na gita man·gen. Na·simang ianiko mingchigni guti ong·kata, ianiko na·simang tarie kal·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna da·alni pial number-ko anga na·simangna ra·baengamo. Da·alni pial number-ko na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·alni pial number de na·simangna ian 22, 00, 66, 77, 99. Ia mingbongako na·simang olpial ra·na gita nangjawa. Anga na·simangna olpial ra·jachinan iako mingbongako select ka·e on·aha. Na·simang kusi ong·ode kal·na gita man·gen. Basakobade jokaigen, diba na·simangna success ong·achim mongsongaimo pial number kal·ode, na·simangna angni mingbonga select ka·gipan success ong·achim mongsongaia. Da·ode na·simang unikode angni isapni gita ia 22-ko ra·e nibo, aro ia 99-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna mark ka·atenga. Da·ode na·simang direct number-ko anga on·ataigen, na·simangna. Da·alni direct number de ian mingsa house-oniko na·simangna select ka·ronga. Da·alni direct number de ian na·simangna 72, 70, 76, 71, 79. Iako na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 70-ko on·atenga. Ia 76-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang kal·e nina gita man·aigen. Da·ode na·simangna anga bon·kame hit number-ko on·atgnok. Na·simang hit number-ko ra·e nina sikode. Da·alni hit number-de ian je mandean kusi ong·a, na·simang ra·e nina gita man·gen. 21, 20, 26, 27, 29. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 21-kon anga 1 ending repeat-ko on·atenga aro ia 27-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.